У него было, нас было четверо. Двое уже ушли, остались у нас двое. Внуков много, правнуков много у него. Как все знают, воевал он. Очень сильно ранен был он. И около фундамента, где-то в школе, под фундаментом лежал. Мальчик какой-то его нашёл, побежал мальчик и сказал: «Там ваш офицер, говорит, в крови лежит». И этот ребёнок рассказал, а эти приехали, забрали его. Потом этот мальчик вырос, стал директором школы в городе Орле, и назвали эту школу под именем моего отца Юсуфа Сабитовича. Добрый день всем, которые сегодня собрались на наше мероприятие. Мы сегодня открываем доску памяти Юсуфа Салиховича Копсергенова. Это значимое событие. Это память. Мы младшему поколению должны говорить, кто нам принёс победу, чтобы не забывали это всё. Иначе, если мы младшему поколению не будем это показывать, они этого помнить не будут. Йхӏвахын йалахӏчарта хайырта, йхӏымугьи рынасып дута, рнашх цкьата, лашарата, мурат йрыму дархьал кирбуа йалахӏ рбзаза. Ажва йыстра стахъыпӏ асовет ахӏбачва йрылу Гогова Орле, ауигьи дагъда чырда, Усыф йнайпала чырда. Орле. Швымш бзита. Усыф дзымдыруаз гьаъамызтӏ. Дъанызлакӏгьи йщапӏы ъанадзаз йцӏыхъва пшдзата йгӏанимыжьуата дгьаъамызтӏ. Нархъвата дхъацӏан. Аллахӏ дузыразхатӏ, Орле. Ажва йыстра стахъыпӏ глава администрации Къарапагва. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йахьчӏва арахь йгӏайыз зымгӏвагьи. Сшвыхӏвахӏвра стахъыпӏ акыт ахьызлагьи, Къвапсыргьан рыхьызла сшвыхӏвахӏвра йсаквитӏ. Зынгьи швыжвгӏванд лащцарата зынгьи йалахӏ швмыргӏвуан. Йалахӏ адуней хӏгванарчва. Ауи ахӏбачва рыцхӏагӏата йырбаз йалахӏ зынгьи йгӏанумыршахын. Йахьчӏва ауыс хӏызлу йызчпазгьи, йгӏазхъвыцызгьи, хвыцкӏла йацхърагӏазгьи зымгӏвагьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Йалахӏ жваныла йгӏашвхъархӏахтӏ. Йатасхӏвахитӏ, йахьчӏва хӏымш хӏыцзырхакӏва йхӏыцназдасуа сшвзыразпӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари ауыс йаджвыквызгаз абар сыдзхъагыла Мцых Ася йанасалхӏв арса репш са дгьсымдыруазтӏ, ауаса абар афырхъацӏа, абаза фырхъацӏа зхъазу ари амш хӏзайззаз дырдыруан, щорсгьи амгӏва хӏанамгӏвайсуаз йасихӏвтӏ йхабарквагьи. Ася йанасалхӏв, Ася, схӏватӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ, йахьгӏабхъвыцыз ауи ауыс, схӏватӏ. Йгьи зымгӏва йхӏзычпауа йхӏчпапӏта, хӏайззапӏта йахъхӏтӏыпӏ, схӏватӏ. Ауипӏта Аллахӏ дылзыразхатӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йгьи йгӏабхъвыцтӏ ауыс, йгьи йнабырдзатӏ. Арыла йсхӏвапӏта, рыпш абазаква йанакӏвызлакӏгьи афырхъацӏаква йхӏщардан. Аригьи Усыф рыцхӏа ауат дрыуан. Швабыжта хӏхъа йыладухитӏ, щта, ахъмаштылра амшквагьи йанакӏвызлакӏгьи 9 майпӏта основное это его. Ужвы йанагӏвсуагьи йапшуашта, йгӏаргвалашвуштӏ. Абар ара ашӏаква йгылапӏ, абанпара йгӏадзынгылуа. Ауатгьи йазнархъвыцпӏ, йапшыпӏта ауи агъвы кӏыдхӏцӏауа, йазхъвыцпӏ. Ари арса репш хъацӏа даъан, дайсуан, хӏыхьыз дута пшдзата йыргун. Даргьи зджьара тынакӏ рымата, урышвла целькӏ рымата йгӏадзынгылуаштӏ. Йзыстахъыпӏ ари акыт ахъазла бзира, мамыр, йщардахаз, хӏыбызшва йшымрыдзын, ауи тӏакӏв йшхча, абар школ пшдзакӏ йгӏадыргылтӏ. Йгӏвнашвауата йалахӏ йчпа, йалахӏ щардата, щардата апхьагӏвчваквагьи щардагӏвы надзауата, насып ду зымгӏва рымата, ара абзазагӏвчваквагьи хабзаква, хӏцӏасква, хӏыбызшва йдымрыдзуата, йалахӏ ауаса бзита, пшдзата, хайырта, хъгӏата швырбзаза, зымгӏва хӏабаркӏыта абазаква. Хӏабга хӏызгӏвадата, хӏщардахауата Аллахӏ ауаса йчпара. Аллахӏ дшвзыразха зымгӏва ара йыззаз, ари ауыс йадынхалаз. Аллахӏ дшвзыразха. Швымш бзита, йахьчӏва ара йгӏайззаз зымгӏвагьи, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йахьчӏва Усыф дхӏыртлакӏуштӏ хӏхӏвата араъа апны йгӏайта йгӏатшкӏарагылыз. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи, швызгӏвадахатӏ, зуысгьи датшагьи къазпсата йахьчӏва ара йгӏайта йгӏатшкӏарагылыз, швзымцӏрауырахатӏ, швызгӏвадахатӏ. Адуней хӏыквымшвахуата абаза уагӏахъа йалахӏ хӏчпа. Аллахӏ дшвзыразхатӏ ужвыгьи зынсасгьи. Администрация, мархаба, Валера. Къарапагва бзидзата дыгӏвдаритӏ. Зымгӏва рыхъазгьи сальам швасхӏвитӏ. Са Къарапагва 47-й год, саба йаба амгӏва йсчвамгаскӏва тынхакӏ гьсымахым йхӏван, хӏан дгӏахъежьылтӏ, саргьи сахщагьи, хӏгӏвыджьгьи хӏлымата хӏгӏахъежьылтӏ. Млан, 47-й год, 48-й год. Араъа хӏгӏахъалтӏ, сан ланщчва Кӏвращынра срагӏазатӏ, срыхчатӏ, Мыква райщчва Кӏвращынра йрапсатӏ. Амла сазмыргазгьи, сгӏадзынзыргылызгьи. Усыф сцӏета, чвахын аъата, напӏыла чванхӏхваз асхъан уалагата сицынхатӏ. Ну, йара сицынхаргьи, факт уже, колхоз сынхатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Ари йахьчӏва ахайыр йгӏаджвыквырцӏаз зъарацӏуайа, ауи гӏаджвыквлыжьтара зъарацӏуайа. Запш кыт венолог дсталхын са сбзазатӏ, уи саб йхаква. Швымш бзита швынацара. Аллахӏ дшвзыразхатӏ ари Къасболат йызчпаз, Аллахӏ шта абар ахӏчва йгӏаргвалаз зымгӏва, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Йгӏанхаз йырчпара Аллахӏ шта згӏвадара крыта. Уыс ргвы хьаргвада згӏвада хьира. Усыф рыцхӏа йбзибара зквымшваз дгьаъам, дынхагӏвын, анцӏара дцата дицын, дхвыта дгӏайхтӏ, капитанта, йапш чкӏвын акыт дгьтамызт, дъасата, дыбзита, йынхауа дибауа, йнымхауа дибауа дынхатӏ, абсолютната дбзидздзан, дбзин, ауагӏаква дакӏвшуа, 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 хӏыпхӏа кӏьадыгвын. Йахьчӏва ари амш зымгӏвадзугьи йхӏыртлапара атахъыпӏ. Йауа ухӏварыквын, Къвыпсыргьан Усыф йапшква ракӏвапӏ апхьарта хӏцаныс, пшдзата хӏунагӏва хӏгӏаджвылцӏта амгӏва хӏгӏаквылныс, хӏани хӏаби йгӏбарныс, ауат хвы рыквхӏцӏарныс, ауи апш мшква лашарата, йахьчӏва шлашару апшта йгӏбаныс ахъазла акӏвапӏ рхъаква зщтӏарцӏаз. Йахьчӏвала Къвыпсыргьан Усыф йыхьызла йхъыртӏуа ачвахъабара агъвы швабыжта хвы азыгӏбитӏ. Ауи гӏазхъвыцта йызчпауагьи Аллахӏ йду дшвзыразхатӏ. Йанакӏвызлакӏгьи швымгӏва хътӏызтӏ, абзира швымазтӏ, азгӏвадара швщардазтӏ. Йахьчӏвала йухӏвуш щардапӏ, ауаса уанчважвауазхӏан йухӏвуши йудачуши тӏакӏв уазхъвыцра атахъызшва збитӏ, йахӏбугьи йайцӏбугьи. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари хӏартист йалан. Зымгӏва сырдыритӏ дара, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари кыт сауапӏ, ари срыуапӏ. Къвыпсыргьан рыхьызла Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йшвасхӏвитӏ зымгӏвагьи йари йадгӏапсауаз, ари ацӏыхъва йтагылаз. Айсра, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Умар, ахӏбачва, организация адгылара, зымгӏва мачӏдзакӏ ари ауыс йацхърагӏаз зымгӏва Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Швабыжта йхӏгвапапӏ ари апшу акӏвыршараква щарда йхӏчпалузтын, абар ари асабиква хӏпахь йгылу йанакӏвызлакӏгьи йызпшуаш швапха рымазлуштӏ. Хӏа йхӏчпауа акӏвпӏ ауатгьи йырчпуш, хӏа йхӏхӏвауа акӏвпӏ ауатгьи йырхӏвуш, ауи акӏвпӏта Аллахӏ дшвзыразхатӏ зымгӏвагьи. Швымш бзита зымгӏвадзугьи, закӏы йсхӏвуш. Са йгӏасыхӏван информация, да, в интернете атапшыта. Йсурат ансбагӏваца зымгӏва сгвапхатӏ. Вот абар распечаткаква рпны са йсчпан хӏпны. Йсуратгӏваца дшгӏвычӏвгӏвыс пшдзаз, дшгӏвычӏвгӏвыс хътӏыз, дшгӏвычӏвгӏвыс бзиз дубитӏ. Фотографияла зымгӏва йылупӏ. Йылаква араса решата йгӏалпшуа бзира шгӏайылтуа. Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауи апш гӏвычӏвгӏвысагӏара ду злу ракӏвапӏ йаргьи хъацӏара гӏазлыцӏуа. Уацӏыхъван ана санталта российский снайпер йсантал, санапшы, швабыж йджьасщатӏ ауи гӏайырбаз. Ахъазгӏваца хъацӏа-хъацӏа акӏвымкӏвагьи акъыль-акъыль, гвыбзыгъа-гвыбзыгъата дшайсыз. 62 немца йхъазгӏваца йгӏаквиршвтӏ. Пулемётный точка йара йбзирала. В общем, йфырра, йхъацӏара йтӏкъвума, хӏатӏкъвума ахъаз йгьгӏайыквдадмыргӏватӏ. Йыхъаз Михаил Семёнович Хайцуков гӏвыра йгӏвытӏ. Швабыж ауигьи мчыта хъацӏара гӏайырбауата, чкӏвынта акӏвпӏгьи дшайсыз, 19-20 лет дыртата. Уи подробнота саба ду йащас йцӏун йбиография. Уи апш щардагӏвы хӏымапӏ зымгӏвадзугьи. Йалахӏ, ауат хӏхъшвымраштылын, йрымдыруагьи уже руыс гӏаджвыквшвырщта йынкъвышвырца. Аллахӏ дырзыразхатӏ Къвыпсыргьанра ари апш хъацӏа згӏарылцӏыз. Швабыж йсгвапхатӏ, сгвы йыладухауата, сгвы гвапата, йкӏартӏгьи араса сгвы гӏащтӏнахуата йаъан. Зымгӏвадзугьи Аллахӏ дзыразхатӏ ари ауыс гӏацызкӏыз, йызквнагаз дгӏвычӏвгӏвысын. Ауи йапш швапхата хӏымата апхьахьыла хӏуагӏа абазаква Аллахӏ йхӏзищтитӏ. Бзила, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Уадахаз йгӏайззаз зымгӏвагьи, йахьчӏва Усыф йыхьызла ужвы агъвы йахъыртӏра атахъыпӏ, агъвы хътӏра йадгалра атахъыпӏ глава администрации Умар Кончев и йпа ахв агъвы хъыртӏуашта, ауи апшта хӏахӏвра пшдзаква щтӏарцӏуштӏ. Они не смогли его засунуть, не смогли снять. Надо скотч поставить.